যারা নমাজর মজা ফাইয়ে, ইতারা এক গোজা নমাজ লই আছে। সাইয়্যিদুত তাইফা হাজি এমদাদুল্লাহ মুহাজিরে মক্কি রহমতুল্লাহি আলাইহি এক জাগাত লেহের দে, হঅর দে, ময়দানে মাহশরত আল্লায় যুদি আঁরত্তুন ফুছার লয়, অ এমদাদুল্লাহ, তুঁই আজিয়া ময়দানে মাহশরত আঁরত্তুন কী চাইবা হঅ চাই? হাজি এমদাদুল্লাহ মুহাজিরে মক্কি রহমতুল্লাহ আলাইহি হঅর দে, আঁই কেয়ামতর ময়দানত আল্লায় যুদি আঁরত্তুন ফুছার লয়, অ এমদাদুল্লাহ, তুঁই কী চাইলা, কী চাইবা, আজিয়া কী চঅর? আঁই আল্লাহত্তুন চাইয়্যুম দে, ফরওয়ারদেগারে আলম, আরশে আজিমর নিচদি এক জায়নামাজ ফরিমান আঁরে জাগা দঅন, আঁই আরো এক্কা বেশাবেশি অনরে সিজদা গরিত ফারিবাম। سبحان اللہ۔ مسجدوں میں کیا مزا ہے، مسجد میں جا، جا دیکھ لو۔ مسجدوں میں کیا مزا ہے، مسجد میں جا، جا دیکھ لو۔ نمازوں میں کیا مزا ہے، سجدے میں جا، جا دیکھ لو۔ নমাজর মজা বুঝিবার লাই লম্বা লম্বা সিজদা দঅ, তোই বুঝত আইবি। তাহলে যারা মজা বুঝি হক আদায় গরি নমাজ ফরে, এমন এক বেবসা গরের, যে বেবসা تجارة لن تبور, যে বেবসাত হনঅ প্রকারর হোতি নাই। 3 নম্বর, وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية। যারা আল্লার রাস্তার মইধ্যে ফকাইশ্য গোফনে দান গরে, ইবা এমন এক বেবসা, যেই বেবসাত শুধু লাভেই লাভ, হনঅ প্রকারর হোতি নাই, গুনারি নাই। لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها। কোরআনত হাদিসত বিভিন্ন জাগার মইধ্যে সবিলুল্লাহ, সবিলুল্লাহ, আল্লার রাস্তা, আল্লার রাস্তা হয়। আল্লার রাস্তা মানি কী? ইবা দুনিয়ার রাস্তার নাম রাস্তা নয়। আল্লার রাস্তা মানি নির্দিষ্ট কিছু হাজ, নির্দিষ্ট কিছু হতা, নির্দিষ্ট কিছু জিনিস এমন জাগাত বিয়ায় গরন, এমন জাগাত ব্যবহার গরন, এমন ভাবে গরন, যেই হাজ্জিন যেভাবে গইল্যে আল্লা রাজি অয়, বেগগুন অইয়ে দে সবিলিল্লাহ, আল্লার রাস্তা। তো যেন নেকি ইয়াত হঅর দে আল্লার রাস্তার দান গরন। আল্লার রাস্তা হন? এই যেন নেকি অনরার দারুত তাকওয়া ইসলামিয়া মাদ্রাসা, ইবা উগ্গুয়া আল্লার রাস্তা। কেন? আল্লার রাস্তা ইলে ভাঙ্গা ইবা নঅ। ইবা অইয়্যে দে সেনেশ্বরর রাস্তা। আইরে যিয়ান ফতিষ্ঠানর, মসজিদর, মাদ্রাসার, এই মাদ্রাসা ইবা অইয়্যে দে আল্লার রাস্তা। এডে দান গরন। দান গরনর ফদ্ধতি দুয়া। উগ্গুয়া অইয়্যে দে সিররান, গুফনিয় ভাবে গর, আর উগ্গুয়া অইয়্যে দে আলানিয়াতান, ফকাইশ্য গর। কেঁইনগরি গরিবা? হঅর দে যেই দান্নিন বাইধ্যতামূলক গরা ফরে, যেন নেকি জকাত। ইন হামাহা দি ফেলা ফরিবো, হাইত্যে হাইত্যে নঅ। জকাত হঅনর নিয়ম অইয়্যে দে, ফদ্ধতি অইয়্যে দে আঁরার দেশত দুয়া। উগ্গুয়া অইয়্যে দে মাইনষত্তুন লইয়েরে হায়, আর উগ্গুয়া নিজে নদিয়েরে হায়। হতা বুঝঅই নঅ জানি? উগ্গুয়া অইয়্যে দে গরিব মাইনষে ডঁর মাইনষত্তুন জাকাত লইয়েরে হায়। আর উগ্গুয়া অইয়্যে দে ডঁর মাইনষে জাকাত নদিয়েরে হায়। বুঝঅ নি ইয়ান? 1 কুটি টিঁয়ার মালিক। জকাত আইবো দে হদুন? 2.5 লাখ। তোই ইতে জকাত দিয়ে দে ফুরা সেনেশ্বরর মইধ্যে 1 লাখ। তইলে ফুরা সেনেশ্বরর গরিব অক্কলে জকাত হাইয়ে দে 1 লাখ টিঁয়া, এই কুটিফতিয়ে ডামিশ্যা ইতে হালি গায়ে হাইয়ে দে 1.5 লাখ টিঁয়া। নঅ? হতা ইয়ান বিষয় হবে সুজা নঅ? তইলে গরিব মানুষ যিবা আরেকজনত্তুন জাকাত লইয়েরে খুজিয়েরে হার, ইবা বউত ভালা। ইবা অইয়্যে দে ভদ্দর। আর যিবা ডঁর মানুষ অইয়েরে, নদিয়েরে, জাকাতর টিঁয়া রাহি দিয়েরে নিজে হার, জমার, ইবা অইয়্যে দে অভদ্দর। এতল্লাই যে সমস্ত দান হামাহা দি ফেলা ফরে, ইন ফকাইশ্য দঅন নাম সওয়াব। আবার নিয়ত থাকা ফরিবো দে কী? আঁই ফকাইশ্য দিদ্দে কিয়ল্লাই, আঁর দেহাই আরো 10 জনে দে ফান। আর যিন সদকাতে নাফেলা আছে, ইন তো অদা দেখঅই মসলা। গোফনে দঅন বেশি ভালা। আবার যেই এলাকার মইধ্যে দঅনর রেওয়াজ ফচলন হম, মাইনষে দিতো নঅ চায়, তইলে দেদ্দুনর নাম্মিন হইয়েরে যুদি দিলে, দইন্যার নিয়ত যুদি এন অয়, আঁর নাম্মান মাইকর মাইধ্যমে যত জাগার মইধ্যে যাইবো, আল্লার বন্দা অক্কলর হানত ফইল্যে আঁরলাই এক্কা দুয়া গরিবো, নিয়ত অই দিয়া। আঁর নাম্মান আল্লার বন্দা অক্কলর হানত গেলে দুয়া গরিবো। অথবা আঁর নাম্মান হঅর দে নামর ফরদি হদিন উদ্দেশ্য হয়, বাফর ইসালে সওয়াব, মার সুস্থতা। আঁই টিঁয়া তো দিই দে আল্লার ওয়াস্তে। তবে ইয়ত মইধ্যে আল্লার বন্দা অক্কল আছে, বছর এক্কান দিন সেরমিক্কা মাইকর মাইধ্যমে আঁর অসুবিধা যিন আছে, ইনর হতা ইন হই দে, আছে দুনঅ দুয়া গরে ফান, মাইকর মাইধ্যমে ফুনের দে ইতারাঅ দুয়া গরে ফান। তইলে তো প্রকাশ্য দিলে হন অসুবিধা নাই। তো যারা আল্লার রাস্তাত দান গরে, উন বেগুন কর্জ। উন কি? হর্জ লইলে দিবে লাগতো না? তো আল্লার রাস্তাত দান গরি কিন্তু বেগুন আল্লারে হর্জ দিয়েন। আল্লায় কোরআনত হদ্দে, "ওয়া আকরিদুল্লাহা করদান হাসানা।" তোঁয়ারা আল্লারে করজায়ে হাসানা দেও। আল্লারে করজায়ে হাসানা দেন মানে? অর্থাৎ আল্লার রাস্তাত যুন দান গরর, মসজিদর দঅর, মাদ্রাসার দঅর, গরিব অলরে দঅর, এতিম অলরে দঅর, মিসকিন অলরে দঅর, উন ইতে খাইয়েরে তো উড়ে ফিলাইয়ে। কিন্তু প্রত্যেকটা টাকা, প্রত্যেকটা জিনিস যিন দান গরিয়ো, ইন বেগ্গিন আল্লার হাছে কর্জ হিসাবে থাকিবো, ইন আল্লায় প্রতিদান দিবো। এখন আয়াত ইবা যেঁত্তে নাজিল অইয়ে, আয়াতর মাতাহাতর মধ্যে ইবনে কাসির রাহিমাহুল্লাহ একখান ঘটনা লেহেদ্দে, উগ্গো ইহুদি মুলই, তার নাম অইদ্দে ফিনহাস। ইতে এক সময় ইহুদি অলর এক্কান এবাদতগার মইধ্যে বই বই তৌরাত কিতাব ফরের, আবু বকর সিদ্দিক ইন্দি আঁডি আঁডি যান। তা আবু বকর সিদ্দিক ইতারে ডাক মাইল্যে, "ফিনহাস, ওরা কিতাব ফরদ্দে তৌরাত, ইবার মইধ্যে আঁরার নবীর হতা নাই? আঁরার নবী সইত্য নবী দিয়ান তৌরাত কিতাবত আত নাই? কুরআন সইত্য দিয়ান এডে নাই? ইসলাম সইত্য ধর্ম দিয়ান এডে নাই? তুই বেগিন বুঝি শুনিয়েরে, ফরি তরিয়েরে, তুই কেনে নঅ মানর? আল্লাহর উঅর ইমান আন।" খানা হাত দে। আবু বকরে। তো ইহুদিতে কি হর আবু বকররে? হদ্দে আল্লাহত্তুন আঁরারে লাগে, আঁরাত্তুন আল্লাহরে ন লাগে। নাউজুবিল্লাহ। কিয়া? হদ্দে আঁরা অইলাম দে ধনী, আল্লাহ অইয়ে দে ফোঁইর। হঅ নাউজুবিল্লাহ, হঅ না। ডঁর গরি হঅ, শীত ন গরে। নাউজুবিল্লাহ। ইতে আল্লাহরে কি হর দে? ফকির, ভিক্ষুক। নাউজুবিল্লাহ। নিজেরে হর দে ধনী, ডঁর মানুষ। আচ্ছা, এ কথা হইলে আবু বকর উগ্গো সিধা মানুষ, গুসা উঠি গিয়ে। সিধা মাইনসর তো গুসা উঠিলে বেশি মুশকিল। মারি গিয়ে দে সুয়ার, গালর ভিতরর মাড়ি ফুলি গিয়ে। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. والصلاة والسلام على رسوله المجتبى، خصوصا على سيدنا محمد المصطفى، الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تبرك بالقرآن فإنه كلام الله تعالى وخرج منه، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ। মহান আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জত ওয়াল জালালর শাহী দরবারত অসংখ্য অফুরন্ত শুকুর ও সুজুদ। যে আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন অত্যন্ত দয়া এবং মেহেরবানি গরি প্রচণ্ড শীতর মৌসুমত গভীর রাইতত আরামর বিছানা ছারি ঐতিহ্যবাহী উত্তর তুলাতুলি সেনেরচর দারুত তাকওয়া আল ইসলামিয়া মাদ্রাসা প্রকাশ সেনেরচর মাদ্রাসার পঞ্চমতম সালানা জলসা, বার্ষিক সভা, জগৎ বিখ্যাত হক্কানি রব্বানি বুজুর্গানে দ্বীন উলামায়ে কেরাম অকলর আহাম ইজতেমা, গুরুত্বপূর্ণ সমাবেশ। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন একেবারে শেষ পর্যায়ে, সময় প্রায় 12টার হাছাহাছি, মাহফিল শেষ অদ্দে টাইমত অল্প সময়ল্লাই আঁরারে কিছু দ্বীনি মুজাকারা আলোচনা গরিবার ফুনিবার নিয়তে একত্রিত অইবার তৌফিক দান গইজ্যে। আঁরা প্রত্যেকেই আল্লাহর দরবারত কলিমাতুশ শুকর আদায় গরি, আলহামদুলিল্লাহ। আলহামদুলিল্লাহ। অনেক বড় বড় আলেম অকলর বয়ান অইয়্যে, বিভিন্ন জনে বিভিন্ন বিষয়ে গুরুত্বপূর্ণ দিক নির্দেশনামূলক চমৎকার বয়ান অনরার সামনে পেশ গইজ্যন। যা বয়ান অইয়্যে যথেষ্ট অইয়্যে, আল্লায় আঁরা বেগ্গুনরে সেই মোতাবেক আমল গরিবার তৌফিক দান গরুক। আমিন। আঁই অনরার সামনে কোরআনে মজিদর উগ্গো আয়াত শরীফ বরকতর উদ্দেশ্যে তেলাওয়াত গজ্যি। এই আয়াতর মধ্যে আল্লায় ইমানদার অকলরে এক্কান খুব লাভবান ব্যবসা শিখাই দিয়ে। সাধারণত ব্যবসা হইতে লাভ ক্ষতি দুনিয়ান মাথাত রাহিয়েরে লামা ফরে। যে ব্যবসা অইবো, এটা লাভও আছে, ক্ষতিও আছে, গুনাহারিও আছে। দুনিয়ান মানিয়েরে মানষে ব্যবসা গরে। কিন্তু আল্লায় যে ব্যবসার হতা মানুষ অকলরে হর, ব্যবসা ইবার মধ্যে লাভেই লাভ, গুনাহারির হনো গদ এড়ে নাই, এক্কো যা লাভ। ইল্লাই কোরআন শরীফর বিভিন্ন জাগাত আল্লায় ডাইয়েরে মানুষ অকলরে ব্যবসার মিক্কা উদ্বুদ্ধ গইজ্যে। এক এক আয়াতত এক এক জিনিসরে ব্যবসা গরিবার লাই হইয়্যে। ইন আবার এডিয়ার খেতির সৈয়দ মরিচর হতা হইয়্যেদে ন। যেমন এক আয়াতত আল্লায় ইমানদাররে হঅর দে, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم। তোঁয়ারারে আঁই এন এক্কান ব্যবসার হতা শিখাই দিয়ুম না, দেহাই দিয়ুম না, যে ব্যবসা তোঁয়ারা গইল্যে জাহান্নামত্তুন বাঁচিত ফারিবা, এইল্যা এক্কান ব্যবসা তোঁয়ারারে হইয়ুম না? তো কি ব্যবসা? 1 নম্বর হঅর দে تؤمنون بالله, আল্লারে যথাযথ বিশ্বাস গরো। ইবা এমন উগ্গো ব্যবসা, যে ব্যবসার মইধ্যে লাভেই লাভ। কেন লাভ? দুনিয়াতঅ লাভ, আখেরাতত জাহান্নামত্তুন আল্লায় মুক্তি দিবো। সুবহানাল্লাহ। এই আয়াত ইবার মইধ্যে আল্লায় ইমানদার অলরে তিন্নান জিনিস দেহাই দিয়্যে, এই তিন্নান জিনিস দি তোঁয়ারা আল্লাহ ব্যবসা গরো। এক নম্বর, إن الذين يتلون كتاب الله، যারা আল্লাহর কিতাব কোরআনর তেলাওয়াত গরে। ও শানের সরের মুসলমান, পর্দার আড়ালে অবস্থানরতা মা বোন অল, বড় মহব্বত গরি হইয়ুম, মাইকর আওয়াজ যেদ্দুর যার, এই কোরআনর তেলাওয়াতর এবাদত্তান মুসলমান সমাজত্তুন একেবারে আঁজি গিয়্যে। এক সময় বিভিন্ন মুসলমান এলাকা গেরামর মইধ্যে সকালবেলা ফজরর ফর আঁড়িলে দেহা যাইত যে প্রতি ঘরত্তুন গুন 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 কোরআনে কারীমর তেলাওয়াতর আওয়াজ বার অইত। যুগের ফরিবর্তনে, কালের বিবর্তনে মানুষর ব্যস্ততা এত বেশি বাড়ি গিয়্যই, এমনভাবে মানুষ অলে গান বাইদ্য বাজনা লই ব্যস্ত গিয়্যই, কোরআনর তেলাওয়াত একেবারে আঁজি গিয়্যে। কোরআনর তেলাওয়াত ইবা এমন এক ব্যবসা, শুধু লাভ। কেন লাভ? নিজে ফইল্যেও লাভ। উগ্গা অক্ষর ফইরগ্যো 10 টিঁয়া, 10 ডলার। আবার 10 ডলার ইবারে বাড়াইতে বাড়াইতে আল্লায় 70 ফর্যন্ত বাড়াইব। 70 ইবারে বাড়াইতে বাড়াইতে 700 ফর্যন্ত বাড়াইব। 700 ইবারে বাড়াইতে বাড়াইতে 700 কোটি ফর্যন্ত লই যাইব। ই শুধু লাভ। হদ্দে হুজুর হঅ, আঁরা এত কোরআন ফইরগি দে, উগ্গা টিঁয়াও ন দে, না ডলারর হতা। ইবা এডিয়ার ডলার নয়, ইবা অইদ্দে আখেরাতর ডলার। দুনিয়ার মইধ্যে চলে দে টিঁয়া, ইয়ো আঁরার দেশত। সৌদি আরব চলে দে রিয়াল, পাকিস্তানত তো রুপি, দুবাইর মইধ্যে দেরহাম, আমেরিকাত ডলার। কিয়ামতর মাডত চলিব তো সওয়াব। এতল্লা এডে যদি হনিকেয়া হনিকেয়ার হক নষ্ট গরে, কিয়ামতর ময়দানর মইধ্যে ইনর বদলা লই দিব হর আল্লাহ। তো কি দি বদলা লই দিব? এডে 5000 টিঁয়া অনর মারি দিয়ে না একজন। তো কিয়ামতর দিন অনরে 5000 লোট দিব দে না? এডিয়ার টিঁয়াইন, গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশ সরকার, চাহিবামাত্র ইহার বাহককে দিতে বাধ্য থাকিবে, 1000 টাকা, গভর্নর ফজলে করিম মসুদ। সিল মাইরগ্যা টিঁয়াইন এডে ফাইব না কিয়ামতর মাডত? তো এডে 5000 টিঁয়া অনর বদলা কেন গরি দিব? হয় দে সওয়াব কুড়াইয়্যো দে, সওয়াব হামাইয়্যো দে। শীতকালে উজু বানাই নমাজ ফইরগ্যো, কোরআন ফইরগ্যো, হজ গইরগ্যো, জকাত দিয়্যো, ইনর যেই সওয়াব অইয়্যে, সওয়াব দিয়েরে বদলা দি ফেলা ফরিব। তইলে সওয়াব ইবা ডলারত্তুন আরো দামি। যারা কোরআন দিয়েরে আল্লাহ ব্যবসা গরে, বউত মাইনষে হয় যে, মৌলবি অলে কোরআন লই ব্যবসা গরে দে। আল্লায় হয় তো কোরআন লই ব্যবসা গরিবল্লাই। আল্লায় শিখাই দে, তোঁয়ারা কোরআন দিয়েরে আল্লাহ ব্যবসা গরো। কেন গরি? এক নম্বর অইদ্দে অনেক কোরআন তেলাওয়াত গরো। ইবা এমন এক ব্যবসা, যে ব্যবসার মইধ্যে শুধু লাভেই লাভ। দুই নম্বর, وأقاموا الصلاة، ও বন্দা হক আদায় গরি নামাজ ফরো। একামতে সালাতর অর্থ অইয়্যে দে হক আদায় গরি ফরো। নমাজরে নমাজর নান ফরো। আঁর তন অইয়্যে দে নুয়াজত, মন অইয়্যে দে খেতিত, এন ন অয় ফান। শরিল নমাজত, মন সাত দুয়ানত, এন ন অয় ফান। তন মন, শরিল মন, দুনিয়ানরে এক গরিয়েরে নমাজ ফরন। ইয়ান এন এক্কান ব্যবসা। অর্থাৎ নমাজর মজা বুজিয়েরে নমাজ ফরন। হনো এক্কান জিনিসর লাভ বুজো তাইলে এক গইত্তো মনে হয়। 1 টিঁয়া, 30 টিঁয়া। লাভ বুইজ্জে দে নিজর দেশ, বাড়ি, ঘর, বেগ্গিন ছাড়ি, রিক্সত দুবাই যারগই, সৌদি আরব যারগই। এডে যাই হডে থাইব, হডে হাইব, ইন হনো চিন্তা নাই। যারগই কিয়া, হডে আতিক্কা যদি সুযোগ ফাই, 1 টিঁয়া, 30 টিঁয়া। ওই লাভ বুজাত আইস্যে দে দুঁর মারিগই। তুঁই আঁরে ঠেলিয়েরেও মসজিদত ঢুকাই ন ফারদ্দে, লাভ ন বুজি দে। বাদশা উগ্গা বাজারত গিয়্যে দে গোলাম কিনিবাল্লা, এডে আতিক্কা গোলাম উগ্গা দেইক্যে দে, চিয়ারা সুরত সুন্দর, হাজ হর্ম গরিব, আমানতদারির সহিত গরিব ফান লাগে। ইতারে হদ্দে হাম গরিবি নে? হদ্দে গরিব। হালি আঁরে 24 ঘন্টা হামত রাই ন ফারিবা। তই আঁরে মাঝে মাঝে নুয়াজ ফরিবাল্লা সুযোগ দিয়া ফরিব। হদ্দে নুয়াজ কি? ন জানো? হদ্দে না। ফুরা ফিতিবির বাদশা অইয়েরে নুয়াজ কি ইয়ান ন জানো, তো তুঁই আর কি, তুঁই তো ভিক্ষুকত্তুন আরো অধম। নুয়াজ হয় রাহাত? হদ্দে 17 রাহাত ফরজ, 3 রাহাত ওয়াজিব, 12 রাহাত সুন্নতে মুআক্কাদা, মোট 32 রাহাত একদিনে কম্পালসারি ফরা ফরিব। আবার ইয়ার বাদ দি হদ্দে আঁত্তু আরো 4 রাহাত বাড়াই ফরা ফরে চাইর অক্ত। এশরাক, চাশত, আওয়াবিন, তাহাজ্জুদ। ইন আঁত্তু বাড়াইয়েরে ফরা ফরে। মুডে মাডে ফাঁচ অক্ত, ইন্দি চাইর অক্ত, নঅ অক্ত নুয়াজ আঁরে ফরিবাল্লা সুযোগ দিয়া ফরিব। গোলামে যেত্তেন হইয়্যে, বাদশা হদ্দে ঠিক আছে, চল। আইয়ের, আইতে আইতে মগরিবর অক্ত অই গিয়ে দে। গোলামে হদ্দে, "বাদশা সাব, চলো না নোয়াজ্জান ফরি লই।" হদ্দে, "না, না, আঁই ন যাইয়ুম, তুই যা। হারা আইস, আঁই তিয়াই বাদ্দি ছা-তা হাই।" বাদশা বাদ্দি তিয়ার, গোলাম ভিতরে নোয়াজ ফরের। নোয়াজ ফরি আর ন নেলের। ইতে ফইলা মগরিবর তিন রাহাত ফরজ ফরিগ্যে, দুই রাহাত সুন্নত ফরিগ্যে, আর দুই রাহাত নফল ফরিগ্যে, আবার বাইন্দে দে আওয়াবিনর নিয়ত। মানুষ বেগ্গুন নেলি গিয়ে, ইতে ন নেলে। বাদশায়ে বলে জানালার দি যে চাআদ্দে, দরজার দি আফালে কিয়ে ঠেলিয়েরে ঢুকাই দিলে মুশকিল দে। ন ঢুকিবাল্লাই। মানুষ হোনো জন আছে তো মসজিদরে কোতোয়ালি থানার নান মনে গরে দে, ন ঢুকে দে। শুক্রবার দিনে ইতে লঙ্গি হাঁদত লইয়েরে যাদ্দে হঁত্তে, খতিব সাব খুতবা লই তিয়াই দে। তো এডে মসজিদর ভিতরে আর জাগা নাই, আর ঢুকা ন পরে। বউত জাগাত এন আছে দে ইমাম সাব ন চিনে দে। ইমাম সাব উগ্গা দোয়ান এক্কানত যাইয়েরে হদ্দে, আঁরে উগ্গা ফান দঅ। হদ্দে, অনে হারত বেড়াই থাইস্যেন দে, বেড়াই থাইস্যেন দে? আঁই মসজিদ ইয়ানর ইমাম না, ও, এরে দাঁড়া, সমাজি মসজিদ তো, তোঁয়ারে ন দেই দে। হদ্দে, আঁই শুক্রবার দিন যাই দে, তাও যাই দে শেষদি গরি, আর ভিতরে ঢুকি ন ফারি, অনরে ন দেই দে। বাদশায় বাদ্দিত্তুন থাই যাইয়েরে ভিতরে ডাক মারের দে, "কিরে গোলাম, মানুষ বেগ্গুন বাইরি গিয়ে, তুই এই যে বাইরে নেবার দে না?" গোলামে হদ্দে, "বাদশা সাব, বাইর কেন গরি অইয়ুম, আঁরে তো বাইর অইতো ন দের।" বাদশায় হদ্দে, "ওডা, নোয়াজ ফরর, মিছা তো হদ্দে না। এডে তো তুই বাদে আর হনিকিয়রে ন দেইর, তরে বাইর হনে অইতে ন দের দে?" গোলামে হদ্দে, "বাদশা সাব, যিবা অনরে ভিতরে ঢুকতে ন দের, সেই আল্লাহ মালিকে আঁরে বাইর অইতে ন দের দে।" সুবহানাল্লাহ। تقدیر الٰہی کی یہ ایک شان نرالا۔ تقدیر الٰہی کی یہ ایک شان نرالا، جس نے سبق یاد کیا، اس کو چھٹی نہ ملا۔ মাদ্রাসার ছাত্র যিবা সবক শিখে, ইতারে সহজে ছুটি ন দের। ইতার লই মরকজর আশা গরের, ইতে ফন্না ফারে, ইতে 1 সাপ্তা বাদে বাড়িত যাইতে চাইলে, না, 1 মাস বাদে যাইতে ফারিবো। আর উগ্গা আছে দে, আর নান এব্বারে ডামিস না, ডামিশ। ইতে বাড়িত যাইতে চাইলে এব্বারে বাড়াই দে। এই, ইতারে এক্কা গাড়িত তুলি দিয়াই গি। ইতে থাইলে আরো অন্য জনর খতি অইবো দে। ইয়ো আল্লাহর হদুন ছাত্র আছে দে, ভালো ছাত্র। ইতারা শুধু ঘন্টা গরে দে নয়, এক্সট্রা প্রাইভেটও ফরে। ফজরত্তর মইদ্যে এব্বার দুই রাহাইত্যা ঘন্টা গরিগ্যে, জুহরত্তর মইদ্যে চাইর রাহাইত্যা ঘন্টা গরিগ্যে, আসরত্তর মইদ্যে চাইর রাহাইত্যা ঘন্টা, মোহরিয়ত্তর মইদ্যে তিন রাহাইত্যা ঘন্টা, এশারত্তর মইদ্যে চাইর রাহাইত্যা ঘন্টা। ঘন্টা গরিয়েরে আবার প্রাইভেট ফরের। কিয়র প্রাইভেট? এশরাকর প্রাইভেট, চাশতর প্রাইভেট, তাহাজ্জুদর প্রাইভেট, আওয়াবিনর প্রাইভেট। ইন বেগ্গিন ভালো ছাত্র যে ইতারা রেজাল্ট ভালা গরিবার খিয়াল আছে যে প্রাইভেটও গরা ফরে। আবার বেশি ভালো ছাত্র যারা আছে ইতারা অনেক সময় দাগাই লয়, হন্যা হন্যা আইবার সম্ভাবনা আছে। এই ওয়াজ দুয়া ইন ইতে দাগাই দে দিয়া। ইতারা এডো আইয়ে। মসজিদর মইদ্যে ফাঁচ অক্ত ঘন্টা গরে, এক্সট্রা প্রাইভেট ফরে। আবার হনো জাগাত যুদি এরে সভা সমিতি, সম্মেলন-টম্মেলন অইলে এডে যাইয়েরে দাগাই লয় গই, এডে যাইয়েরে দাগাই লয়। ফেফার ফরে, দেইলে অনেক সময় পত্রিকা-টত্রিকার মইদ্যেও বউত কিছু কমন জিনিস আই যায় গই। তাহলে পত্রিকা যেন লইয়া আইলে চাইতে, ইয়র ওয়াজত আই মানুষ বইয়ে দে, উনত্তুন চাইতে ফরে। ঝুল্লে হাম নয়, চা ফরিব, চোখখান খোলা রাহা ফরিব। ই ফেফার ফরর দিয়া। আতিক্কা তুক্কুয়া সুয়াল আই যাইবো। এতাল্লাই যারা নমাজর মজা ফাইয়ে, ইতারা এগাজা নমাজ লই আছে। সৈয়দুত তাইফা হাজি এমদাদুল্লাহ মুহাজিরে মক্কি রহমতুল্লাহি আলাইহি এক জাগাত লেহেদ্দে, হদ্দে, ময়দানে মাহশরত আল্লায় যুদি আঁত্তুন ফুছার লয়, "ও এমদাদুল্লাহ, তুঁই আজিয়া ময়দানে মাহশরত আঁত্তুন কি চাইবা, হঅ চাই?" হাজি এমদাদুল্লাহ মুহাজিরে মক্কি রহমতুল্লাহ আলাইহি হদ্দে, আঁই কেয়ামতর ময়দানত আল্লায় যুদি আঁত্তুন ফুছার লয়, "ও এমদাদুল্লাহ, তুঁই কি চাইবা আজিয়া, কি চঅর?" আঁই আল্লাত্তুন চাইয়ুম দে, "পরওয়ারদেগারে আলম, আরশে আজিমর নিচেদি এক জায়নামাজ পরিমাণ আঁরে জাগা দঅন, আঁই আরো এক্কা বেশাবেশি অনরে সিজদা গরিত ফারিবান।" সুবহানাল্লাহ। مسجدوں میں کیا مزہ ہے، مسجد میں جا، جا دیکھ لو۔ مسجدوں میں کیا مزہ ہے، مسجد میں جا، جا دیکھ لو۔ نمازوں میں کیا مزہ ہے، سجدے میں جا، جا دیکھ لو۔ নমাজর মজা বুঝিবাল্লাই লম্বা লম্বা সিজদা দঅ, তই বুঝত ফাইবা। তাহলে যারা মজা বুঝি হক আদায় গরি নমাজ ফরে, এমন এক ব্যবসা গরের, যে ব্যবসাত تجارة لن تبور, যে ব্যবসাত হনঅ প্রকারর খতি নাই। 3 নম্বর, وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية। যারা আল্লার রাস্তার মইধ্যে ফকাইশ্য গোফনে দান গরে, ইবা এমন এক ব্যবসা, যেই ব্যবসাত শুধু লাভেই লাভ, হনঅ প্রকারর খতি নাই, গুনারি নাই। আল্লার রাস্তাত দান গরন মানি, আল্লার রাস্তা বলতে কি? কোরআনত হাদিসত বিভিন্ন জাগাত আছে শব্দ ইবা, في سبيل الله, في سبيل الله, এক এক জাগাত এক এক হতা লইয়েরে আছে। من خرج لطلب العلم فهو في سبيل الله। যারা নাকি দ্বীনি এলম তলব গরিবাল্লাই বাইর অয় ইতারা আল্লার রাস্তাত। لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها। কোরআনত হাদিসত বিভিন্ন জাগার মইধ্যে সবিলুল্লাহ, সবিলুল্লাহ, আল্লার রাস্তা, আল্লার রাস্তা হয়, আল্লার রাস্তা মানি কি? ইবা দুনিয়ার রাস্তার নাম রাস্তা নয়। আল্লার রাস্তা মানি নির্দিষ্ট কিছু হাজ, নির্দিষ্ট কিছু হতা, নির্দিষ্ট কিছু জিনিস এমন জাগাত ব্যয় গরন, এমন জাগাত ব্যবহার গরন, এমন ভাবে গরন, যেই হাজ্জিন যেভাবে গইল্যে আল্লাহ রাজি অয়, বেগ্গিন অইয়্যে দে সবিলিল্লাহ, আল্লার রাস্তা। তো যেন নাকি ইয়ত হঅর দে আল্লার রাস্তাত দান গরন। আল্লার রাস্তা হন্নান? এই যেন নাকি অনরার দারুত তাকওয়া ইসলামিয়া মাদ্রাসা, ইবা উগ্গা আল্লার রাস্তা। কেন? যে আল্লার রাস্তা অইলে ভাঙা, ইবা নঅ। ইবা অইয়্যে দে সেনেশ্বরর রাস্তা। আইরে যিয়ান ফতিষ্ঠানর, মসজিদর, মাদ্রাসার, এই মাদ্রাসা ইবা অইয়্যে দে আল্লার রাস্তা। এডে দান গরঅ। দান গরনর ফদ্ধতি দুয়া। উগ্গা অইয়্যে দে সিররান, গোফনীয় ভাবে গরঅ, আর উগ্গা অইয়্যে দে আলানিয়াতান, ফকাইশ্য গরঅ। কেনগরি গরিবা? হঅর দে যেই দান্নিন বাধ্যতামূলক গরা ফরে, যেন নাকি জকাত, ইন হামাহা দি ফেলা ফরিবো, হাইতে হাইতে নঅ। জকাত হঅনর নিয়ম অইয়্যে দে, ফদ্ধতি অইয়্যে দে আঁরার দেশত দুয়া। উগ্গা অইয়্যে দে মাইনষত্তুন লইয়েরে হায়, আর উগ্গা নিজে নদিয়েরে হায়। হতা বুঝঅ নঅ জানি? উগ্গা অইয়্যে দে গরিব মাইনষে ডঁর মাইনষত্তুন জাকাত লইয়েরে হায়। আর উগ্গা অইয়্যে দে ডঁর মাইনষে জাকাত নদিয়েরে হায়। বুঝঅ নি ইয়ান? 1 কোটি টিঁয়ার মালিক। জকাত আইবো দে হদুন? 2.5 লাখ। তই ইতে জকাত দিয়ে দে ফুরা সেনেশ্বরর মইধ্যে 1 লাখ। তইলে ফুরা সেনেশ্বরর গরিব অলে জকাত হাইয়ে দে 1 লাখ টিঁয়া, এই কোটিফতিয়ে ডামিশ্যা ইতে খালি গায়ে হাইয়ে দে 1.5 লাখ টিঁয়া। নঅ? হতা ইয়ান বিসাবে সোজা নঅ? তইলে গরিব মানুষ যিবা আরেকজনত্তুন জাকাত লইয়েরে খুজিয়েরে হার, ইবা বউত ভালা। ইবা অইয়্যে দে ভদ্র। আর যিবা ডঁর মানুষ অইয়েরে নদিয়েরে, জাকাতর টিঁয়া রাহি দিয়েরে নিজে হার, জমার, ইবা অইয়্যে দে অভদ্র। এতল্লাই যে সমস্ত দান হামাহা দি ফেলা ফরে, ইন ফকাইশ্য দঅনর নাম সোয়াব। আবার নিয়ত থাআ ফরিবো দে কি? আঁই ফকাইশ্য দিদ্দে কিয়ল্লাই, আঁর দেহাই আরো 10 জনে দে ফান। আর যিন সদকায়ে নাফেলা আছে, ইন তো আলাদা একই মসলা। গোফনে দঅন বেশি ভালা। আবার যেই এলাকার মইধ্যে দঅনর রেওয়াজ ফচলন হম, মাইনষে দিতো নঅ চায়, তইলে দেদ্দে উনর নাম্মিন হইয়েরে যদি দিলে, দঅইন্নার নিয়ত যদি এন অয়, আঁর নাম্মান মাইকর মাইধ্যমে যত জাগার মইধ্যে যাইবো, আল্লার বন্দা অলর হানত ফইল্যে আঁল্লাই এক্কা দোয়া গরিবো। নিয়ত অইয়্যে দে ইয়ান। আঁর নাম্মান আল্লার বন্দা অলর হানত গেলে দোয়া গরিবো। অথবা আঁর নাম্মান হঅর দে, নামর ফরদি হদিন উদ্দেশ্য হয়, বাফর ইছালে সোয়াব, মার সুস্থতা। আঁই টিঁয়া তো দিই দে আল্লার ওয়াস্তে। তবে ইয়ত মইধ্যে আল্লার বন্দা অল আছে, বছর এক্কান দিন সাইরমিক্কা মাইকর মাইধ্যমে আঁর অসুবিধা যিন আছে, ইনর হতাইন হই দে, আছে দুনো দোয়া গরে ফান, মাইকর মাইধ্যমে ফুনের দে ইতারও দোয়া গরে ফান। তইলে ফকাইশ্য দিলে হনঅ অসুবিধা নাই। তো যারা আল্লার রাস্তাত দান গরে, উন বেগ্গুন কর্জ। উন কি? নঅ মাতঅ? হজ্জ লইলে দি ফেলা ফরে নঅ? তো আল্লার রাস্তাত দান গইয্যন দে, উন বেগ্গুন আল্লারে হজ্জ দিয়ন দে। আল্লায় কোরআনত হঅর দে, وأقرضوا الله قرضا حسنا, তোঁয়ারা আল্লারে কর্জায়ে হাসানা দঅ। আল্লারে কর্জায়ে হাসানা দঅন মানি অর্থাৎ আল্লাহর রাস্তাত যুন দান গরর, মসজিদত দঅর, মাদ্রাসাত দঅর, গরিব অলরে দঅর, এতিম অলরে দঅর, মিসকিন অলরে দঅর, উন ইতে হাইয়েরে তো উড়াই ফেলাইয়্যে। কিন্তু প্রত্যেকটা টাকা, প্রত্যেকটা জিনিস যিন দান গইজ্য, ইন বেগ্গিন আল্লাহর হাঁছে কর্জ হিসাবে থাইব, ইন আল্লাহয় প্রতিদান দিব। এহন আয়াত ইবা যেঁত্তে নাজিল অইয়্যে, আয়াতর মাতাহাতর মইধ্যে ইবনে কাসির রহিমাহুল্লাহ এক্কান ঘটনা লেহেদ্দে, উগ্গা ইহুদির মলই, তার নাম অইয়্যে দে ফিনহাস। ইতে এক সময় ইহুদি অলর এক্কান এবাদতগাহর মইধ্যে বই বই তৌরাত কিতাব ফরের। আবু বকর সিদ্দিক ইন্দি আঁড়ি আঁড়ি যার। তো আবু বকর সিদ্দিক ইতারে ডাক মাইরগে, "ফিনহাস, ওডা কিতাব ফরদ্দে তৌরাত, ইবার মইধ্যে আঁরার নবীর হতা নাই? আঁরার নবী সইত্য নবী দে ইয়ান তৌরাত কিতাবত আর নাই? কুরআন সইত্য দে ইয়ান এডে নাই? ইসলাম সইত্য ধর্ম দে ইয়ান এডে নাই? তুই বেগ্গিন বুঝি শুনিয়েরে, ফরি টরিয়েরে, তুই কেনে ন মানর? আল্লাহর উঅর ঈমান আন।" হনে হদ্দে? আবু বকরে। তই ইহুদি ইতে কি হঅর আবু বকররে? হঅদ্দে আল্লাহত্তুন আঁরারে লাগে দে, আঁরাত্তুন আল্লাহরে ন লাগে। নাউজুবিল্লাহ। কিয়া? হঅদ্দে আঁরা অইলাম দে ধনী, আল্লাহ অইয়্যে দে ফইর। নাউজুবিল্লাহ হঅ না। ডঁর গরি হঅ, শীত ন গরা। ইতে আল্লাহরে কি হঅদ্দে? ফকির, ভিক্ষুক। নাউজুবিল্লাহ। নিজরে হঅদ্দে ধনী, ডঁর মানুষ। আচ্ছা, এ হতা হইলে আবু বকর উগ্গা সিধা মানুষ, গুস্সা উডি গিয়্যে। সিধা মাইনষ্যত্তুন গুস্সা উডিলে বেশি মুশকিল। মাইরগে দে সুয়ার, গালর ভিতরর মাড়ি ফুলি গিয়্যে এক সুয়ারে। ফিনহাইস্যা গাল চিবি ধরি হাঁদি হাঁদি আল্লাহর রসুলর হাঁছে গিয়্যে। হুজুর, অনর আবু বকর আঁরে মাইরগে। দাঁতর মাড়িঅত্তু বিষ গরি ফেলাইয়্যে, সুয়ার মাইরগে দে, অনত্তু বিচার গরা ফরিব। আল্লাহর পয়গম্বরে হঅদ্দে, আবু বকরে মাইরগে দে ন উমরে মাইরগে দে? হঅদ্দে আবু বকরে। ও, ইবা মাইরর মানুষ নয়, ইবা কেনে তোঁয়ারে মারিব? তুঁই ন চিন না? হঅদ্দে না, আঁই আগে অইতে চিনি ইবারে। ইবা মাইরগে দে। আল্লাহর পয়গম্বরে হঅদ্দে, ও ফিনহাস, আঁই একতরফিয়া বিচার ন গরি, আবু বকররে ডাহা ফরিব, কিল্লাই মাইরগে চাআ ন ফরিব না? আবু বকর সিদ্দিকরে ডাহাইয়্যে, আল্লাহর পয়গম্বরে বয়ান ফরমার, আবু বকর, তুঁই ফিনহাসরে মাইরগ? হঅদ্দে অ নে? হঅদ্দে হুজুর, অই, দেইয়েছে দে, আর নইলে গুঁড়া মারি ফেলাই দিতাম। মারে, তুঁই সিধা মানুষ অবা, তুঁই আবার মাইরে থাকতে লাইব নে? হঅদ্দে ইতে কি হইয়্যে ফুছারলান না? ইতে হইয়্যে দে, ইতে বলে ধনী, আল্লাহ বলে ভিক্ষুক, নাউজুবিল্লাহ। বরদাস্ত গরা যায় দে হতা না? এতল্লাই ঘুষি মাইরগি দে। আল্লাহর পয়গম্বরে ফিনহাইস্যাত্তু ফুছারলর, "এই ইহুদি ফিনহাস, চা, হঅ চাই, তুই আল্লাহরে ফকির হইয়স নে?" ইতে হঅদ্দে আঁই ন হই। উড়ি গিয়্যে। হঅদ্দে আঁই ন হই। আল্লাহর পয়গম্বরে হঅদ্দে, আবু বকর, ফিনহাসে তো অস্বীকার গরের, সাক্ষী পেশ গর। আবু বকরে হঅদ্দে, "হুজুর, আঁত্তু তো সাক্ষী নাই।" বাজি গিয়্যে গই। ফিনহাসে হঅদ্দে আঁই ন হই। আবু বকরে হঅদ্দে হইয়্যে দে, মাইরগি দে। আল্লাহর পয়গম্বরে হঅদ্দে, আবু বকর, সাক্ষী আনো। আবু বকরে হঅদ্দে, হুজুর, সাক্ষী নাই। আল্লাহর পয়গম্বরে হঅদ্দে, আবু বকর, তোঁয়ারে আল্লাহয় নিজে নয় নে সিদ্দিক উপাধি দিয়্যে দে? হঁত্তে? এই মেরাজর ঘটনার ফরে। ইয়া, ইবা রজব মাস নয় নে? আজিয়া হত তারিখ? 5-6 তারিখ অইব। এই রজব মাসর, এই সর্বসম্মতিক্রমে রজব মাসর 27 তারিখ, বিভিন্ন তারিখ আছে, বেশি প্রসিদ্ধ অইয়্যে দে 27 তারিখ। আঁরার নবী মেরাজত যাই আবার পুনরায় আইয়্যে অল্প টাইমত। তই ইয়ান বেশি আশ্চর্য দে, এতল্লাই আল্লাহ সুবহান দিয়েরে শুরু গইজ্যে ঘটনা ইয়ান। সুবহান মানে আশ্চর্য বুঝাইবার লাই। সশরীরে মেরাজত্তুন যেঁত্তে আইয়্যে, কাফের অক্কলে ঠাট্টা গরের। আবু বকররে যাইয়েরে হঅর কি দে, "আবু বকর, তোঁয়ার বন্ধু যিবা আছিল, ইবা কি হঅর, চঅ গই।" কি হঅর? ইবা বলে গত রাতিয়া অল্প টাইমত এত্তুন বাইতুল মুকাদ্দাস, এত্তুন প্রথম আসমান, দ্বিতীয়, তৃতীয়, চতুর্থ, পঞ্চম, ষষ্ঠ, সপ্তম আসমান, সিদরাতুল মুনতাহা, জান্নাত, জাহান্নাম, আরশ, কুরসি, বেগ্গিন ঘুরি আবার আইয়্যে। হঅদ্দে ইয়ান ইবা হইয়্যে না? হইয়্যে। হঅদ্দে ইবা যেদ্দুর টাইমত হইয়্যে, ইয়াত্তুন আরো হম টাইমত, যেদ্দুর জাগা হইয়্যে, ইয়ার ডবল জাগাও যদি যাই আইস্যি বুলি হয়, ইবা হইলে আঁই বিশ্বাস গরি। আল্লায় এই আবু বকররে নিজে খেতাব এবং উপাধিতে ভূষিত গরিয়ে দে, আজিয়াত্তুন আবু বকর অইয়ে দে আবু বকর সিদ্দিক রাদিয়াল্লাহু আনহু। আল্লার পয়গম্বরে বয়ান ফরমার, আবু বকর, তুঁই মিছা হতা ন হইবা দিয়ান আঁই জানি, কিন্তু বিচারর ল অনুযায়ী, আইন অনুযায়ী তোঁয়াত্তুন সাক্ষী দিয়া ন ফরিবো না, ইতে তো অস্বীকার গরের। আবু বকরে হঅর দে আঁত্তু সাক্ষী নাই। আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম আসমানত্তুন জিবরাইল আমিনরে ফাটার, "অ জিবরাইল, আমার পয়গম্বরর আদালতর মইধ্যে এক্কান বিচার চলের, এক ঢাকদি ইহুদি আর এক ঢাকদি আবু বকর সিদ্দিক, মাঝখানে বিচারক অইয়ে দে আমার নবী। ইহুইদ্যে ইতে মিছা হতা হঅর, আবু বকরে সাক্ষী দেহাইত ন ফারের। আমার নবীরে যাই কোরআনে মাজিদর এই আয়াত ইবা নাজিল গরি, জমিনত আবু বকরত্তুন হনঅ সাক্ষী ন তাইলেও, আরশ আজিমত্তুন কোরআনর আয়াত ফাটাই, আমি আল্লায় আবু বকরর পক্ষে সাক্ষী দিই বুলি হইবে।" সুবহানাল্লাহ। কোরআন শরীফর আয়াত, আল্লাহ পাক এরশাদ ফরমার, لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. আবু বকরর পক্ষে সরাসরি আল্লায় সাক্ষী দিয়ে। তো ইহুইদ্যে ইতে আঁরত্তুন আল্লারে লাগে ন লার, আল্লারত্তুন আঁরে লাগে দে, কিয়ল্লাই হইল দে? হঅর তো তোঁয়ারার কোরআনত হইয়ে দে, وأقرضوا الله قرضا حسنا، আল্লারে কর্জ দিতে হইয়ে। তো কর্জ লয় দে হনে? গরিবে। হাত্তু লয় দে? ডঁর মানুষত্তু। তো আঁরারে যেত্তে কর্জ দিতে হইয়ে, আঁরা ডঁর মানুষ, আল্লাহ গরিব। ইতে কর্জর মানি ন বুঝিল। করজায়ে হাসানা দঅনর মানি আল্লারে, আল্লায় যেডে যেডে খরচ গরিবল্লাই নির্দেশ দিয়ে, ভালা হাম, পুণ্যময় সওয়াবর হামত তুঁই খরচ গরিবে, তুঁই খরচ গরিবে, তুঁই বেগ্গুনরে আল্লায় কর্জ হিসাবে ধরি, কর্জ যেন ফরিশোধ গরা ফরে, ফতিটার বিনিময়ে আল্লায় অনরে কিয়ামতর ময়দানত সওয়াব দিয়েরে ফরিশোধ গরিবে, সওয়াব দিয়েরে ফরিশোধ গরিবে। ইয়ান হইয়ে দে কর্জ। এতল্লা বেগ্গুনে এই তিন্নান হাম। এক্কান কোরআনর তেলাওয়াত, টাইম মাজি নামাজ, 3 নম্বর দ্বীনি হামত সহযোগিতা। অনরার এই এলাকার লাই সবচে বড় খাত অইয়ে দে খরচ গরনর এই দারুত তাকওয়া আল ইসলামিয়া মাদ্রাসা। আরে ফথম বছর আঁই আইস্যি দে এত্তে কিচ্ছু ন আছিল, উয়োইরা। ইয়ে 5 বছরর ব্যবধানর মইধ্যে, আলহামদুলিল্লাহ, অনরার আন্তরিকতা, মায়া মমতা, উলামায়ে কেরাম অঅলর ফদার্ফনে মাদ্রাসা, মসজিদ, অনেক বিভিন্ন প্রকারর প্রকল্প, ইনশাআল্লাহুল আজিজ, হিম্মত গরি, অনরার দোয়ার আশা গরি, আল্লাহর তৌফিকর উঅর ভরসা গরিয়েরে, আল্লাহর উঅর ভরসা গরি হাজ শুরু গরি দিয়ে, হাজ গরের, হাজ আরো সামনে বাকি আছে। ইনর ফয়োজন কি? অনরে বাঁচাইল দে। কিয়ামতর মাঠত যেত্তে অনর ফোয়াছা বেগ্গুন যাইবো, যদি দ্বীনি শিক্ষাত্তুন বঞ্চিত অইয়ে দে অয়, ফোয়া বেগ্গুন মা-বাফরে আসামি বানাইবো। কি হইবো দে? ও আল্লাহ, আঁরা দ্বীন হত্তু মাইন্যম, কোরআন হত্তু মাইন্যম, ইসলাম হত্তু মাইন্যম, ইন সম্পর্কে আঁরারে হনদিন গুরা তাইতে হনিকায় আড়িয়ে ন হঅ দে। এই অনরারে বাজাই দিবো দে। মানুষ বেগ্গুনরে কিভাবে সন্তান অলর অভিযোগ এবং আসামিত্তুন আল্লাহর আদালতত্তুন বাঁচাই দিবো, ইয়ানর উঅর ভিত্তি গরিয়েরে এলাকার উলামায়ে কেরাম, মুরব্বি অলে ফরামর্শ গরি ইয়ত এক্কান মাদ্রাসা অইয়ে। ইয়ান তেল দি দিয়েরে চালু রাহন ফুরা এলাকাবাসী বেগ্গুনর দায়িত্ব। 1 নম্বরত ফোয়াছা ফাটাইবান, 2 নম্বরত দোয়া গরিবান, 3 নম্বরত মৌসুমে বেমৌসুমে যে যেভাবে ফারন সহযোগিতা গরিবান। আল্লাহ বেগ্গুনরে তৌফিক দান গরক, আমিন। এবং আগামী হালিয়া সকালে বিশেষ গরি মাইয়াফোয়া অল যারা ওয়াজ শুনতে লাইগ্যো, নাই করা ওয়াজ যার, সকাল অইতে অনরা ছোডো ছাডো ফোয়াছা যারা আছে ইতারারে দিয়েরে ফুইসা হরি ফোঁছাই দিবান। হালিয়া সকাল অইতে অনরা একবারে জোরদার ভাবে, ধুমধাম ভাবে, বেগ্গুন খুশি আসিয়ে ফাটাইবান। হনকিয়ে এনে বলাজুরি হইদ্দে না। খুশি আসিয়ে ফাটাইবান। বেগ্গুনে মাদ্রাসাত সহযোগিতা গরিবান এবং আজিয়ার সভা উফলক্ষে যারা যেভাবে সহযোগিতা গরিবি, আল্লাহ বেগ্গুনর সহযোগিতারে কবুল গরে ফান দোয়া গরিবান। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন আঁরার আইয়ানি বইয়ানি খোয়ানি ফুনানিরে কবুল গরুক। আমিন। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. দরুদ শরীফ পড়ি, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ইয়া আল্লাহ, নিশি রাইতর মইধ্যে, রাইতর প্রায় 12:30টার হাছাহাছি। ও আল্লাহ, প্রচণ্ড শীত উপেক্ষা গরি, আরামর বিছানা ছাড়ি, দারুত তাকওয়া আল ইসলামিয়া মাদ্রাসার সালানা জলসা বার্ষিক সভা শেষ গরি অনর হাছে ভিক্ষুকর মতো, আয় আল্লাহ, অনর হাছে ভিক্ষুকর মতো দুইয়ান ভিক্ষার হাত টানি ধরি আল্লাহ। অনে দয়া গরি আঁরা প্রত্যেকর জিন্দেগির সমস্ত গুনাহ খাতা মাফ ফরমান আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আরহামার রাহিমিন, গভীর রাইতত, নিশি রাইতত, ইয়া আল্লাহ, অফিস আদালত, ব্যাংক ব্যালেন্স, দোয়ানদার, মার্কেট সব কিছু বন্ধ। অনর রহমতর দরজা সব সময় খোলা। আয় আল্লাহ, পৃথিবী নীরব নিস্তব্ধ। আঁরা কিছু গুনাহগার অনর হাছে হাত টেন্নি আল্লাহ। অনে দয়া গরি আঁরা প্রত্যেকর জিন্দেগির সমস্ত গুনাহ খাতা মাফ ফরমান আল্লাহ। আঁরার অনেকর মা নাই, অনেকর বাপ নাই, অনেকর মা বাপ উভয়জন নাই, অন্ধকার কবরত শায়িত আছে মালিক। আয় আল্লাহ, হন অবস্থাত আছে ন জানি মৌলা। অনে দয়া গরি আঁরার মা বাপ যারা কবরর বাসিন্দা অইয়্যে, কবররে রওদাতুম মির রিয়াদিল জান্নাহ বানাই দেন আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আরহামার রাহিমিন, ইয়া রাব্বাল আলামিন। আঁরা যারা হাত তুলি, আঁরার ভিতর অনেকে অসুস্থ, শেফায়ে কুল্লিয়া আজেলা নসিব ফরমান আল্লাহ। আয় আল্লাহ, দারুত তাকওয়া আল ইসলামিয়া মাদ্রাসারে কবুল ফরমান আল্লাহ। মাদ্রাসারে কবুল ফরমান আল্লাহ। আল্লাহ, মকবুল উস্তাদ ইন্তেজাম ফরমান আল্লাহ। মকবুল পরিচালক ইন্তেজাম ফরমান আল্লাহ। মকবুল সহযোগী ইন্তেজাম ফরমান আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, এই মাদ্রাসার উছিলায় এলাকার প্রত্যেকটা ঘররে কোরআনর ঘর বানাই দেন আল্লাহ, প্রত্যেকটা ঘররে সুন্নতর ঘর বানাই দেন আল্লাহ, প্রত্যেকটা ঘরে ঘরে কোরআনর শিক্ষার আলো, ইয়া আল্লাহ, প্রতিটি ঘরে ঘরে ছড়িয়ে দেন আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, এই মাদ্রাসার যত জরুরত আছে, ছাত্র সংখ্যা বৃদ্ধি অঅনর হারণে, আয় আল্লাহ, ছাত্র অঅল সংকুলন অঅনর হারণে এক্কান ভবনর জরুরত আছে। আয় আল্লাহ, আঁরা বেয়াগ্গুন অভাবী, অনত্তুন হনো অভাব নাই। আয় আল্লাহ, এই মাদ্রাসার যত জরুরত আছে, গাইবত্তুন ইন্তেজাম ফরমান আল্লাহ। দুইন্যা মানুষ অঅলর দিল মাদ্রাসামুখী গরি দেন আল্লাহ। আয় আল্লাহ, দিবার আগদি অনর হাছে কবুল গরি লন আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আরহামার রাহিমিন, বিশেষ গরি আজিয়ার সভা কামিয়াব অইবার লাই, সফল অইবার লাই, যারা যেভাবে সহযোগিতা গরিয়ে দেশত্তুন বিদেশত্তুন, বেয়াগ্গুনর সহযোগিতারে কবুল ফরমা। বিশেষ গরি এই এলাকার আতরাফর যত ভাই অঅল বিদেশর মইধ্যে আছে, আয় আল্লাহ, প্রত্যেক জনরে প্রবাস জীবনর মইধ্যে ইজ্জতর হায়াত, ইজ্জতর রিজিক নসিব ফরমান আল্লাহ। প্রত্যেকর জান মাল, ইজ্জত আবরুর হেফাজত ফরমান আল্লাহ। উপযুক্ত বেতনে উপযুক্ত কর্মস্থানর ইন্তেজাম ফরমান আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, এই মাদ্রাসাত শুরু অইতে যারা খেদমত গরের, আয় আল্লাহ, যারা নাকি শ্রম দের, মেধা দের, পরামর্শ দের, অর্থ দের, বেয়াগ্গিন অনর দরবারত কবুল ফরমান আল্লাহ। ইয়া আল্লাহ, আখেরি ফরিয়াদ, ন জানি হন দিন হন টাইমত হন জাগাত মৃত্যুবরণ গরি। আয় আল্লাহ, অনে দয়া গরি মৃত্যুর বিছানাত আঁরা বেয়াগ্গুনরে খাতেমা বিল ইমানর দৌলত নসিব গরিয়ন আল্লাহ। খাতেমা বিল ইমানর দৌলত নসিব গরিয়ন আল্লাহ। আয় আল্লাহ, ইয়া আরহামার রাহিমিন, আঁরার পক্ষত্তুন, আজিয়ার বার্ষিক সভার পক্ষত্তুন লক্ষ কোটি দরুদ সালামর হাদিয়া সোনার মদিনার রওজায়ে আতহারত বখশিশ ফরমাইন আল্লাহ। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.